Mang, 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 Mang. Sini, ote ni. Ini si John, nah. Nah, kau, nah. Sana gini kau tadi, nah. Coba lagi, ya. Ini, Mas. Nah, ini, Jan, Jan, Jan. Bukan yang Jan. Sini, sini, Jan. Sukar tangan udah, iya. Sukar ni. Sukar tu ambil kayu. Oh, itu baru. Jangan itu. Ini makin, oh, itu jemu tu. Oke, oke, oke. Geser kopi. Ayo, memang kian. Ai, kau ni mungkin tu.